Сайн байна, хүндэтэ нүхэд. Мүнөө бидэ Хужирай краеведческэ музей соо. Тиигээд энэ музейнь Ревякин Николай Михайловичай нэрэ абаад ябадаг юм. Тиигээд энэ музей соо энэ хабын агнуури гэжэ булан соо танда хэлээд үгэхэ һанаатайб. Хайшан гэжэ хабда агнадаг байгааб? Хабда агнахадаа иимэ аахай хэрэгтэй байгаа, аахай гэжэ. Агнуушан хүн энэ аахай дээрэнь иимэ сагаан эд, парус таталдаг. Татаад, иигээд иимэ зураг бии даа. Иигээд татаад байдаг байгаа. Иигээд агнуушань иигээд энэ аахайнгаа саана хорголоод, иигээд нүхөөрнь буугаа гаргаад, иигээд юундэ, хабда ойро ерээд, иигээд хабаа буудадаг байгаа. Тиигээд буудаад алаад, тиигээд хабаа иигээд тиигээд аахай дээрээ иигээд шэрээд ябадаг байгаа. Хабда агнаха бригада байдаг байгаа. Эндэ энэ бригада соо ёргоон хүн байна. Тиигээд хабашаа алаад, тиигээд ханда сдаваадалдаг байгаа. Тиигээд энэ тоже хабда агнаха юм байна. Хоогоонойгоо энэ юм тии. Тиигээд энэ болоходоо юум бэ гэжэ хэлэхэдэ, энэ үбдэг дээрэ юунэй, мориной һүүлэй үһөөр нэхэһэн юумэ үбдэгтөө үмдөөд ябаха, мүльһэн дээрэ мүлхихэдөө. Тиигээд халтирхагүйн түлөө иимэ юумэн дээрэ түмэр үзүүртэй юугээр халтирхагүйн түлөө, мүльһэн дээрэ ябаха иимэ юу, хүлдөө үмдэхэ. Иимэ болоходоо гүльмэ, энэ гүльмэшни юугээр хээтэй, мориной һүүлэй үһөөр иигээд нэхээтэй, дээрэнь юун бэлэй. Ну, хашхын түлөөр. Цевка гэнэ даа, цевка. Доронь түмэр байха ёһотой. Тиихэдэ доошонь татаад байха. Иимэ гүльмэ соо, тиигээд ярдаан хээд, энэ сетка табяад, тиихэдэ иигээд юуд, хабад иигээд орохо юм, тиигээд урайнь олон хаба баряад, тиигээд мориндоо иигээд тээгээд ябадаг байгаа гэртээшээ. Тиигээд мориной һүүлэй үһөөр иимэ аргамжа хэдэг байгаа. Иимэ норохогүй, нороходоо хүндэ болохогүй, тиигээд уһа аминдаа абахагүй, тиигээд хүнгэн. Вот иимэ агналга байгаа юм даа.